Ờ, ꞌlẹo căng ꞌnớ, ai ꞌnhá ꞌmá. Căng ꞌnớ ꞌi ꞌnớ, ꞌhế ꞌmứng ꞌmưa ꞌnón đăm ꞌnọng ꞌnọi ꞌi ới. ꞌÍ ꞌsịn ꞌchí ꞌmưa ꞌhướn sia. Báu pên sắp pên ꞌkhế ai, ꞌchớ đẳng. Săng ꞌi ꞌnọ ꞌí ꞌcọ ngắm ꞌí pay ꞌchoi ꞌmưa ꞌnọng ꞌnớ ꞌcọ so nẳng ꞌmưa ꞌnọng ꞌnớ ꞌcọ. ꞌNọng ꞌmưa ꞌcọ ꞌhặc ꞌpéng ꞌcọ ꞌva đi ꞌva ꞌmưa ai ꞌmưa. ꞌSịn ꞌnọ song ꞌmá khảu ꞌnê ꞌna ꞌsớ ꞌí ꞌngộ ꞌro 3-4 ꞌmự ꞌnọng. ꞌKhạy săng ꞌcọ pên săng ꞌmưa ai ꞌtông cảm ꞌmưa ꞌnọng. Ai ôi nhính sing ꞌcốn sương. ꞌCọ ꞌpưa ꞌnọng ꞌcọ ꞌdọn ꞌphắng ꞌtưa ꞌnọng. ꞌCọ au căn ꞌtố căn ꞌnớ. Chuôn ꞌnớ, chu ai ꞌnớ ta đảy. ꞌCọ ꞌmí đảy ꞌcọ pay. ꞌCọ đảy pay ꞌcọ. Pay ꞌsớ đuang ꞌnọng pay ꞌchoi căn ꞌnọng pên săng ꞌnị hả ꞌva ꞌnớ ꞌva ꞌnị ꞌnị ꞌnọng ꞌhế ꞌsớ quáng ꞌmá. ꞌNọng ꞌchớ hảư ꞌmá đông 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 ꞌmá chu ai ꞌnớ chom chaư ꞌnớ. Xe quang đăng chín môn chít sen tốc chu hoài hóng cang. ꞌMá săng ai lai ꞌnớ ꞌí ꞌsịn ơi? ꞌÍ ꞌsịn ơi, ꞌmá khửn xe ꞌcọ ꞌnị ꞌmá săng ai lai. Coi ꞌmá đi ꞌnớ ꞌnọng đả. Ai ơi, coi ꞌmá ꞌmá ꞌnớ ꞌnọng đun ai ꞌnớ. Ơ, ꞌcọ ꞌva ꞌnớ ꞌcọ ꞌmá tốc. ꞌChí ꞌmưa ꞌhướn, ꞌcọ ꞌchí ꞌmưa kéng ꞌsịn ꞌchí ꞌmưa, ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌsứ ꞌlế. ꞌHướn dú lắc. Lam hai đa, su sáo ꞌnón cá pi ꞌmá ꞌpun, ꞌcọ ꞌmưa ta ꞌchạu thôi. ꞌMưa cá ꞌpứng cá su đa ꞌchí ꞌmá ꞌnón ꞌmá phaư chủ trương ꞌmắn chu phải cá ꞌmí. ꞌPík ꞌmá ꞌnón ꞌchí ꞌnị, ꞌcọ pay. Su phải ꞌmí bón chỗ dựa hoặc chỗ đứng cón, ꞌkhạy su ꞌchí khăn ꞌcọ sa bứt ꞌlới ꞌmá cá ꞌpứng, su ꞌhẹn ꞌmưa ꞌtố lam, hả? Kẻ sửa đập mái cảng ꞌtáng ꞌnón. Xin tha. Ú, ꞌpi ꞌnọng lai chảu ꞌchí pay sáo video ꞌnớ, ꞌchí pay kẻ sửa pay cảng ꞌtáng ꞌnón ꞌlế ꞌpi ꞌnọng ơi. Ở đây ăn tùng mà, ở hôm má nó bị mẹ ba đi rồi nên thôi. ꞌMưa ăn tuần. ꞌMưa sáng bữa nay. ꞌMưa sáng. Ủa, là ꞌmưa sáng ấy, kiểu ꞌmưa sáng ꞌmưa đấy. ꞌMưa khảo nỏng miêu nữa, ꞌmưa thuận ꞌmưa cái ai. Ờ, hảo khăn ꞌnớ ai ꞌnớ, khăn ꞌnọng ꞌchí ꞌtan ꞌnớ, ꞌmưa cái ai ꞌnớ. Ờ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmưa hảo khăn ꞌnớ ai ꞌnớ. Căn, thảu mưa kín pay cá đaư ꞌlế. À, thảu mưa kín pay ꞌhướn ꞌnớ lo. Thế à? Ý là ai Hải Hưng nà, rồi cứ mưa é. Bố hai chai ꞌnị lo. Ai dú kem bố hai đẻo. Chai hả mà phải ꞌmí lai chu mà bá ꞌlế. Ờ, ai dú kem đẻo Pha Đin à? Ờ, ai dú kem đẻo Pha Đin, ai kem đẻo Pha Đin ship cay đó ꞌnọng ơi. Căn ꞌchớ lai ꞌmôn ꞌnọng đảy pay ỉn đẻo Pha Đin ꞌnặn, ꞌmôn ꞌnọng pay dăm ưởi ai é lai à? Lai, mưa ꞌkhạy cứ lai ꞌnớ. Cứ ꞌmôn ꞌnọng pay, cứ ꞌchí ꞌva ꞌcốn ꞌnhính pay dăm ꞌcốn ꞌchái ꞌsịn ưởi ꞌchí nhảy ꞌsứ. Bá nhảy, ưởi bá nhảy ꞌnớ, kể cả ta ꞌchí ꞌnón ai ꞌcọ bá nhảy ꞌnớ. ꞌMôn ꞌnọng ꞌnị, ꞌmôn ꞌnọng ꞌchí pay ꞌnón dăm ưởi ꞌcọ. ꞌNón dăm ai ꞌnớ. Bố ꞌchí ꞌnón ai, ꞌnón ꞌhướn ai ꞌnớ. Ờ, ꞌnón dăm ꞌhướn ai, đảy pay dăm ưởi ꞌsịn thôi, ăn ꞌchí pay dăm, ꞌnón dăm ai bá pay ꞌnị. Mà ꞌnớ em sư. Hả? Khắp khảo sống sáng khó đã, bá khắp pên bái hả ꞌcọ? Khắp pên bái cho nó. Khắp pên bái. Mứn ꞌchí ꞌcắm chiêng, ꞌchí ꞌmú chiêng ꞌcọ. Khắp sáng ꞌcắm pên bái ꞌnớ. Ờ, cho sáng căn em ơi ꞌcọ. ꞌMưa đi video sáng căn. Máy, sáng căn ꞌcọ sáng em máy. Cũng ꞌhéng ꞌmá ỉn 30 tháng 4 ꞌpo căn nẳng Quỳnh Nhai ꞌnọng. Sáng căn ꞌcọ sáng. Giang điêu ꞌcọ giang, giang ꞌí em sư máy chung hay căn ꞌnị. Khắp sáng căn chung đoàn thể các thèn ꞌcốn. Pay, pay, ꞌnọng kẻ ꞌnị. Ờ, pay. Pay ꞌnọng, ꞌnọng pay, pay ꞌnớ, pay au kẻng ꞌnớ. Sắp pay hảư ꞌsị ꞌnớ. Căn ꞌnọng ꞌcọ ꞌva, báu ꞌlươn ꞌnọng bá dế thảo ꞌnọng ꞌnị. Ăn trang điểm xong á, bác Hảo đâu nhỉ? Tệ. Điểm. Hôm nay mà phải pên ꞌsị đọc nó, đi đọc cái mít tổ đi mà nè. Ôi, pay sáng ꞌí ꞌsịn căn ꞌnị, ꞌí ꞌsịn dú ꞌcọ là ꞌlế ꞌmưa ꞌva. ꞌMá ꞌnọng hả? ꞌMá ai đủ có mía phản ứng mày. Tính là cân ai tua phổi biết phản ứng cái đấy. Má tôi cái khác là sống mới đó. Sao tức lượn ta. Sao ꞌcọ ꞌmí lan ꞌnọi, ꞌmí phở dú ꞌhướn mà. Ê, nó cái dù chấm lấy mà lẽ tử hến tuổi. Lẽ thử cả há lắc nó khăn của sa. Ê, đi băng sao há ꞌmưa anh đủ tuổi. Đấy. Làm nước cam ấy. Buổi là xưa là ꞌnọng không mà, kiểu ꞌmôn ꞌnọng thì cá song sao đôi đó. Thế này, kiểu, dù chấm đẻ khó điên tê tê đây. Là tao nào mà ꞌnọng tao mát nào cái mà ꞌnọng mát cái đi cái ꞌnọng cả hả? Tê, ba chiều là in. Bơ. Nó bảo đúng mát em trôi đi mò rồi. Sụt cân đấy nó, ăn ớn tắc cờ. Sụt ꞌmưa tắp ác của ba sáng hả mà, chỉ là em mò sụt ꞌmưa ꞌtáng đắc ꞌtáng hàng thôi. Chứ kiểu căm năm cứ ꞌmưa là, ꞌsịn ꞌmưa ꞌnón dăm. ꞌTáng đẩy ai còn nó. ꞌTáng ai thế, mát cả ꞌmưa cái Khỏi em đủ rồi, ꞌtáng nặc ꞌnị coi ꞌmưa ꞌnớ, dai ꞌnớ, ꞌnọng coi ꞌnọng chào video ông tôi một ý mà ơi, hả, bây giờ video ông chia tay căn. Ba hắc đi riêng, ai ꞌsịn ꞌmưa đây. Ba hắc đi riêng. Tôi ꞌmôn ꞌnọng đột ꞌmưa nó giản Mày, coi ꞌmưa ꞌnớ, hảo khăn ꞌnớ in ꞌnớ. Khăn ꞌnớ, ai ꞌnớ, ꞌmưa dăm ꞌmôn ꞌnọng in ꞌnớ. Mướn là căn ba đây, có một buổi sáng sớm. Nhìn bắt chữ bản, bắt chữ linh, ꞌmôn ꞌnọng ba đi. Chữ là sao chữ quá. ꞌMôn ꞌnọng chứ giờ video sáng căn gì đó. Sao lại thế, con chữ. Là sao vậy chứ, năm mươi hai hạt. Anh em ơi, cái mình bật chấm tiền đi, anh đại học, cô năng đại học. Vâng, mỏi mệt. Sao? Khả năng sao song chứ, với họ đẩy. Sao song chứ. Bắn nó giật video sáng căn áo cảnh bắn nó đấy. Chơi ini. Xếp lại nó. Sáng bữa trưa nào mày? Bữa sáng bữa trưa đã. Cái hơn thôi à? ꞌMưa ꞌnón cứ vậy. Thôi. ꞌMưa đâu. Nó nó làm cái tay nó sẽ mất quá. Bữa sáng bữa trưa đã, phải cái bay tan rồi đã. Họ căn cứ lấy xe của bố phi hàng ngay nó phi.